Ketang mula na ning metung a eskwela, ating aduang tanaman a makatanam. Ing metung maganaka ya, at ing metung maimut ya. Malabung ya bulung ing mapamie a tanaman, at pane yang mabunga. Maimut a tanaman naman, ali ya mamunga. Anya alang mamansing kaya. Kaybat ning klasi da reng anak, agad na lang mulai ketang maganakang tanaman. Karin, masaya lang mamialung uling masalilung. Tagalan la, magpiku o kaya magpainawa lalam na. Atin mu ring mumukyat king sanga para managtal bunga. Ing maganakang tanaman, matula yang makabie kusuelu kareng dakal a anak. Anya, mas darakal ya pa bulung at bunga. Ita namang katulid nang maimut a tanaman, mua ya kareng anak a masigla, at marirya ya ketang katulid nang maganakang tanaman. Mas lalu yang e mamunga at milako ne pakialam. Agyang gepang at pelututan de reng masuksuk a kukulating tanaman. Anya, lalu deng lilisyan deng anak a mamialung. Basta, ali ku la buring makinabang kanaku reng tau. O, bat makanyan ka? Lelangan na katamu ning Dios para kareng tau. O, mabie ta naman, agyang alang tau keng yatu. Mamunga ta naman, agyang ali da katamu sesen deng tau. O, bat kasukal mu lub? Anya ali ka mamunga, uling tiktak ka kaimut at mua kareng tau. Misan a aldo, atin dinatang a taung bisang mamutut kareng tanaman kilub eskwela. Ining tanaman a ini, dapat yang ilako, uling makasalabat ya kareng gawan tamu. Anyang abalitan da ring anak ing malilyari king eskwela da, agad lang minta karin, uling ala na la man akarapat. O, ikit mu na, kaybat da kang pekinabangan deng tau, misan da ka mu pututan. Nanu ngening asabi mu? Ali baling mate ku, asaupan at apasaya ku na la man deng aliwang tau. Mika ulaga ya ing bie ku keti yatu. Ika, nanung gewa mung masanting para kareng aliwa, liban king gewa mu para keng sarili mu? Nanu ing lakuan mung kayapan ban ali ka makalingwan? Mipaisip yang malalam at milungkut ya rin ing maimut a tanaman. Milabas ing panaun deng kayanakan king eskwela, melungkut la, uling ala na lang pisalilungan at ala nang mamie bungang prutas karela. Pati ring sula-sulapung ayup, mariposa at tulang, melungkut la mu rin. Uling ala na la mu ring sangang pidugpan. Ala nang pupunta keng lugal a ita, at ing maimut a tanaman, milako ne gana king bie na. Ustu pin palang alang tau, ngana, ala na ku ring silbi keti yatu. Misan a aldo, mipakirutse ing maimut a tanaman, uling bigla lang dinatang deng dakal a anak. Masaya no naman at kakanta la ngan. Abe da la pa deng talaturu at pengari da. Memutput lang dikut at mengulkul lang gabun, para itanam da la reng dadalan dang suli na ibat mu rin karetang bunga ning maganakang tanaman. Aganaka na ning maimut a tanaman ing sinabi ning maganakang tanaman anyang mabie ya pa. Pututan de man ing kakung katawan, ali de aputut kapilan man, ing kayapan a mitanam keng pusu da reng kayanakan. Kanita na aisip ning maimut a tanaman na alang mabibie a tanaman para mu king kayang sarili, at alang tanaman a masaya ing ali gagawang mayap para kareng aliwang tau. At manibat kanita, uling migbayu ya ugaling maimut a tanaman, linabung ya bulung, at megumpisa yang menyampaga, at memunga, at ding dakal a anak, iya naman ing karelang gewang salilungan at ukyatan. Mibalik ing tula at sigla ning paligid, at lalu lang merakal reng tanaman.